Kailana. Ini Kailana. Melincah, guys. Guys. Nabila. Au, ada Kailana. Ada Kailana itu. Au. Nabila di depan tadi. Ican. Ican. Keren ya. Sanggar ini, sanggar. Sanggar Sapirio. Dadah, Dek. Masuk YouTube, ya? Ya. Ngapa dia kamu dianggur kaba itu? Sama kamu dulu, cik kamu kalau dalam dulu. Basta, basta, basta. Lapek kita. Tadi lapek kita, betul, betul. Dah. Dah. Dah, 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 dah. Ya, kau usah nyebut tu. No, serius. Aku pengen anu, daun, asal daun. Ini. Cok di YouTube ke, ai, minang, ai. Upload di YouTube. Oh, capai jilbab. Au, lepasinya jilbab. Banyak supporter aku di Taman Bisma. Tidak, balik. Wal, numpang lah befoto sini. Numpang befoto. Oke, ada orang main. Kamu aja yang ini. Mana kek? Yang lewat. Adel. Masuk YouTube, Del. Video ini nih. Mantap nih, Kak. Kamu tuh nak foto. Kan, dah meda inyo. Au, kamu nyo inyo lah. Kami nyo inyo ai. Itulah yang nak inyo. Ai. Kurang ajar ngapa? Balik rombongan, Wal. Cuma kamu ini. Ayo. Mana pun, banyak na motor nganggu ni. Video. Video. Nah, keni nang ni. Hah? 500. Ni, boro-boro. Dia kalau diparkir. Amen inang, na landing ni parkir saga, wewe. Kopes. Video, video. Ada. Ada.